Guys, nolu YouTuber kídí kapíla lukamínsudan? Roast video mon kíle, aida gemínsuto, aida nolu gemínsuyém. Sé:kosin mane aima:né agom lutola, déktat kama:né, ané omang ko bíro bírmang ko lutola ané, bagul nagul nolu kai ma kintu. Sé:kosin aidag émkol gima, aimang émkol gima. Nolu mane kumdanna ludung, mane kapíla édémpin nolu mokaidan? Édémpin mane aima:né agom use la mane nolu lukamínsuyo. Ngolu Mising homaj so mane nolu kapíla borbad pom namaidan? Nolu mane video édém sé:kai bé:kai botténé ami, nolu miyam botté ané, ngolu miyam botté an kai. On ningal ka:do nom support né tani sin nom support kumai. Sé:ko sé aima:né agom ludag émna. Kumdanna ludung, nolu émpin aima:né word ém use la, bad word ém use la nolu agom luyo. Mane okkom nolu support né mane okkom nolu ekubon guys. Tani kídí sé mane luyamílo lunnampang mane ulta bros bidagku. Ngo kintu sé:kom sin aidag émkol gimang, aimang émkol gimang. Ngo support dag kampon ko Jonai Roaster. Oroke dike, oroke emar appu support dang mane bulu sar jonde jagara solilum bulu support dang. Émpigel mane agom kídí dé mane talang aipé mane tension dag émna bag luko bidang mane guys. Or kídí mane bulu aido aido content bonaigela, majot tok otto kama mane kapíla video bonai dan nolu na? Nolu aropé kapi bab na mayun bostu. Nolu ke ajon ngamala. Nolu édolosin mane aima:né mane word ko nolu lukamínsutoku:ma:bo. Oino kídí dé pak déktat kumané yané mane bírém bíralo pé ané omal lukamínsul nolu pa:mínsul, nolu ké lukamínsul gol aro. Nolu ké sob dungkubo. Noluk loi mane oino pak gemín pa:mínsul dungku. Nolu isore émpé kumdanna ludung, mane nolu émpé mane lukamínsul bonaito, aida controversy gelito. To mane aima:né bad word use la mane lukamínsul oino kangkan lukamínsuto. Sé:kom sin mane aima luma:na. Aidag émna sin lukol gima. Kumdanna ludung, to bad word use. Guys, orokké ngo to agom lukin kuma:bo, maipé dukdang mane ngolu Mising homaj tong mane YouTuber ké édémpé lukamínsula du:mílo. Video ngém open né ka:li:tokuma. Open né mane okaida ninga YouTube to ninga émílo. Édémpin video dang édé. Ainé video mane dang édé kuma. Aima:né mane déktot kama yané émpin okkan video dang arang mane. Édé majin ko kangko kai, nok bíro bírmang ko kai. Ngok kai bí édémpé ludag, ngok magbo bí édémpé ludag, ngok ba:boi bí édémpé ludag émna mane mé:la bulu nom respect mokumai. Aro pé ludung. Mane nom respect moran kumai, taile lubidung. Bí ko yané ludag maipé bempé nai mai yané ludag émna. Nom kumdan lu nolu YouTuber kídíng mane dek sak sak controversy kele lu. Nolu édémpé lukamínsumílo YouTube platform lo yangyéla. Nolu kumdanna lu, nolu édémpé aima:né bad word use la mane édémpin controversy keleyo. Kelemíl kangkan ko keleto ai. Nolu bíro bírmang omang du:mílo, igo magbo du:mílo, yíngné dobo du:mílo, nolum respect makumai. Ngok magbo bí, kai bí édémpé ludag émna. Kumdanna ludung guys, nolu édémpin mane controversy keleyo. Keledago maidag yané, aima:né mane déktot kama yané lutan nolu keleyo. Guys, kumdanna ludung nolu. Okay guys, video sém solong madubo.